Kamra asal sego bu aku masih sego bu aku pacho. Sego sego aku saya. Hal kaya no abo nang terlayar ko dao. Adio mi para vida ni pasa pa tuya ma kikla dok na. Tengo talabes tuya ah. Pento ke? Talabes to tapo. Talabes mo kung sukriyo kita kita no. Alu niimi kolo iso lenda yapa kone dati mo tola ngo kiling kiling injo mo nilo masa. Injo mo niicho. Ni no kapas tola. Rungi tempo stand huku cho kapas tone. Ngo ter kada ma cho. Ekbar tudia niicho. Huku cho rungi kapas tone. Huku kapas lala ho bich bich tere al injo mola tone cho ngi lalu la. Huku rungi da lembo ho bike maram jiti mara lala bicho. Pusko pale kapang bubos mala nina. Dialogue mara ano hiti pale lana. Ano joko ano pale kapa na. Milo bato jo si pale kili kapi doka. Matu ura je pale teka na maki. Mate ni ngan pale ni pasan macho. Se ngo kaji se jalo ngiika mami ada taki ma pano. Mami ada pale mi chite mo kada macho mo. La. Mo kada ki mo. Ho agar mo niimi hera rifi pa mujhe mo ko hana ni kina. Na ngo ta anu kacin de kacima pa ngono tu. Oh, hala. Aham chima pa? Hala. Ho kena enga si kana mi chiko ah. Ni ada min ko soya ah. Nun ko la. Mami duki masa. Mami duki no cho. Ya nun ko. Nun ka mami buso do ke. Ni mo do. Ni mo buso do. Mom kali ano isik kapa do cho. Kai ko hal sala mami ai sudo ke ah. Luchi su kia. Alyo halem pamas chu ah. Barbar alyo pong em pado chu. Ni barbar ado ya na. Barbar te amas. Ada oga time kaka bedola ah. Ngoyem ayaso. Mun ka jiro sute ano kafi suto ki ah. Ano kafi do cho. Suru ka ano sute bi ki ano kafi do. Sini ada no. Nena do. Nun tanya ko ni bro. Tanya ko no. Tanya ko no. Nena do. Ijo ma lento sima. Ijo ma lento sima. Bian karo kakia. Ayo ko iwa. Alo, tanya ko no. Mai ngai kaja. Niika kakile no ba injo modo ha? Ngo ayane luku dupa lagi mun. Ayane luku dupa no hala kakile kuni injo modo ha? Mi mi hinya mo pala. Mi atangim nil kaki no ha? Niika luku chika hora ampa lupa hendo ne. Alo ngo niimi ampa lu make. Ngo niimi ka heno ke luko lagi ngo niimi ngi ayane luko la luko tone. Kolo ta ngiika ajin ta ene pa pale pas ke mol mus tone ah. Ngo niimi rok la kapati, hukok la ngiimi tagyo tagim ruk masala kilu dokune. Kamna ta ngo dudu ge ma pake dukune ah, ngo niimi hela dedi. Siilo ngo niimi lemo alum pa kapada tola ma. Ngo ngiika am giti lam pa ma ni ngo siilo elum pa ada ma ni hela ki injo mo ah. Ngo ni ong ka ure helu ki ampur bagi helu ne. Alum pa no kedo ah. No ngiimi kanang kuma la ta sukura siilo kela ngo niimi luatar luabi ngo no lo kapatar kapago te kuma ki. Niimi lurta lurbi te kuma siki. No la kone story atika. Tamar la kudane ngiimi un pore hene la ah. Ngo siilo kela no lo kapatar kapago te kuma siki. Mo tin do ku ke no mi nunga ni. No chis do kunya ngo niimi ka hendu la ah. I love you. Alni ning ning kanyi mulu joji alu ne ah. No chikam pa mi jalot malo. Run chikam pa kiling kiling injo malo lola. Kiling kiling injo malo lola. Ni ngo kiling kiling injo malo matu kino tagine na. Luni ai lus masena. Neka luni ai luni la ter hema. Ai luni la hema. Eh? Niimi apa kore kore ngi maya pa luni na mi ha? Pali padla dino ja. Ni pale. Rong gulu gatal kaslo. Uchi abano. No kadang kini mi kaji lau kan nolu te. Ajmi jo. Na to aja dance maina. To itna beautiful hai. Mane na hum ke gabe do. Ni aja yang kaji la sulu tune. No kadang ka ajmi kaji lalu tu koda ho ngiika hai ma koda. Hai manang maski. Ni ba hai masalang mas. Ni bang hang mas. Aya ma da am manya lagi no ne na. No mata aju aya kuma ko ne ka aju sim ngun manya lagi no kena. Hum kena no aju aya do. Suppose matre no mata aju kar te koda. Ngo mata ago aju yang pun ichi luka luna style aro ko koda matre. No mata udi ago angel ichi le hite tol du koda. Niimi kala la ure tension keno na. Sis no ka aju ampa ero ne na. Ngo mata ago luka luna style as ku jalo pa. Aju ko mata no ngaka ngaka duro koda ngo niimi kala ene pa jalo ngaka tandari gino na. Ai masena. Ngiika henye mi asid do. Lusman lula adi. Ni lusman, jijim lo angel ni lusman ni la. Ko puja ngiika aju aya ma koda hono num kina. Ho apa ter inchi kwa? Ho se ngiika kensu dokne. Henga kino. Mo henke mena. Aju ai maro koda o nikao. Apa ter apa stolo? Ni hala hendu no kina. Are siilo lulum ni alo. Alo, siilo lui. Ya? Siilo lui, tasi ma pake ah. Alo. Tunggu ni dah hadu dah. Alo niika hadu. Siilo mani mi ah. Pujar aja kalau kuku da apa tai kulu bila horang ni ba kiling kiling injo modo ha? Siilo ni mini he. Ni chin ni jiji pa dulu sudulu. Ni ngo niimi jiji pa lu kina hanga em dula ha. Yar gala sira mo jiji pa lu maki. Ha. Sorry, ngo orang itu lutik maki. Lusman lula lula la sorry kuladi. Ngo itu lutik maki. Roin de palu ya ko yora. Ere lama kia rong gulu tulus tur kia. Pali palu la dino ja. Solas ke ni siilo ninta jela kia. Ni ulam pute siilo ninta jela ki. I love you. I love you too. Siilo ke soksa ah. Ni na, ni le le pero. Kita ma. Kalau iki angel ada di. Ni ngarum kan ya? Siilo ni la yang kita nunggu angel ada di. Siilo mana yang bisa bawa jalan ni ma luka tema. Bah, ni ba lu kesuka aja. Jipan ana yang pero ke lu ko ni ura. Ma, luka tema. Kalau iki aja ma luka tema lalu da. Ma, luka tema. Lu ko ada? Ni malu tu ma luka tema. Latu la kato la, ni ya. Lu kita lu kita bah. Lu kita ya. Lu kita ya. Lu kita kena. Eh? Hah? Luka tema. Luka tema. Luka tema. Luka tema. Luka tema. Luka tema ah. Luka tema. Okay, luka tema niila. Orang itu kipas datang. Niila luka tema. Kalau aku hak punya kia. Ini ya. Ini ya. Ini mana nau? Kalau kau tu ni lu kepala. Mami niimi kapa tai ni. Kapa tai lu da. Besok kena tak kau. Dia tu masih no. Dia tu cuma. Wah, lu nuntai kau. Baske, baske. Mabu siilo nu siilo kuja niimi chiko menzel kuja aka kes doknya. Kalau mana ah. Niila. Udah. Manunu de kashimara hingo sese ah. Kashimara? Manunu no do. Mun ko de kudum barang ke don. Kudum barang. No kudum barang to lala. Alun ka udino na don netai to to. Malu ke na. Ni mo dumi ka baka mano. Kola le non da tene. Aji ko don da tan no. Ini lagi ah. Aji ko don.